B'is chojb'eyaj tama e mab'anb'anir turaner xe' lok'seb'ir tama e cheksunar, tzikmar 6-2020. B'ij jo' jamir b'e chan. Machix tua ayan e xanb'arir tua e pak'ab'ob' tua e chinam Iximrum. Mixtuk'a e xanb'ar tama e nuj xantar yi e xan pak'ab'ob', xe' b'ejr pak'ab'ob', ajk'ech pak'ab'ob', cha' xantar yi tunor e xantarob', tama e xerark'in 4 sakojpar yi 4 ch'uyujk'in. Xe' axin ajk'unpa uk'ampar tama e ajk'in domingo 22 yi ak'apa uk'ampar tama e ajk'in domingo b'orom uchak'ar tua e winal marzo, jab' 2020. Jay ajk'unpa uch'iyerir e b'is chojb'ersiaj ira, jax e ajorir axin ucheksu. Machix tua achempa tunor nojk'inar yi moruar tama e jam tunor, ketpen tawotot taka e chenar b'is chojb'eyaj tua matuk'a e mok coronavirus COVID-19. Era jax uyojroner e moruar ojroner Ch'orti' tua e K'ulb'il Yol Twitz Paxil.